I meka-4 nga Salmo. I pakimallo ta gabi nga pakiddaw ta uffun na Dios. Nu agalat taka, O Dios, em ma nga tabbagan, sikaw laman i mangiyegu niakan. Inuffunam ma ta pazigariga ku gari, ikallo ma sangaw anna tangngagam ma kari. Sikamu nga totolay, sangaw nu anni i en nu nga pagimmang nga manguyaw anna mangipasiran niakan? Kunnasi paga i kabayag na pangaya nu ta laddug anna ta awan tu kebalinan na nga paguvovug? Daddamman nu tu i Yafu ay pinili na i matunung ira nga mabbalin tu totolay na. Ay tangngagan na na Yafu nu agalak ku yaya. Siggaassing kamu nga mamippig anna ari kamu nga mattagaruli, nonopan nu yaw tu mapia ta aggiddan nu ta gabi. I sakrifisio nga mepangngo ay itavvung nu ta Yafu, anna yaya i pammakatalakkan nu. Aru i makimallo nga makkagi, "Pakaruam mu, Afu, i bendision mu nikami. Ta allo mu, ubbawan na kami kari." Ngem iniddam ma, Afu, ta pagayaya nga mas dakal anne turi ta iniddam mu ta ammay anna binarayang. Nu umay nga magidda, makkaturug nga ta memammo, ta sikaw laman, Afu, i makapalyag nio. I meka-4 nga Salmo. I meka-4 nga Salmo. I pakimallo ta gabi nga pakiddaw ta uffun na Dios. Nu agalat taka, O Dios, em ma nga tabbagan, sikaw laman i mangiyegu niakan. Inuffunam ma ta pazigariga ku gari, ikallo ma sangaw anna tangngagam ma kari. Sikamu nga totolay, sangaw nu anni i en nu nga pagimmang nga manguyaw anna mangipasiran niakan? Kunnasi paga i kabayag na pangaya nu ta laddug anna ta awan tu kebalinan na nga paguvovug? Daddamman nu tu i Yafu ay pinili na i matunung ira nga mabbalin tu totolay na. Ay tangngagan na na Yafu nu agalak ku yaya. Siggaassing kamu nga mamippig anna ari kamu nga mattagaruli, nonopan nu yaw tu mapia ta aggiddan nu ta gabi. I sakrifisio nga mepangngo ay itavvung nu ta Yafu, anna yaya i pammakatalakkan nu. Aru i makimallo nga makkagi, "Pakaruam mu, Afu, i bendision mu nikami. Ta allo mu, ubbawan na kami kari." Ngem iniddam ma, Afu, ta pagayaya nga mas dakal anne turi ta iniddam mu ta ammay anna binarayang. Nu umay nga magidda, makkaturug nga ta memammo, ta sikaw laman, Afu, i makapalyag nio. I meka-4 nga Salmo.